Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Yamamoto Yasushi, iha Palásiu Prezidensiál. Bainhira remata entrega karta kredensiál, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, sesta ne'e hateten, embaixadór foun entrega karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi troka embaixadór sesante Kimura, ne'ebé remata ona nia mandatu iha Timor-Leste. Ohin, ita dia 9 de janeiro de 2026, iha Palásiu Prezidénsia, ami mai akompaña novu embaixadór husi governu Japaun, ne'ebé ke señór Yamamoto, mai troka embaixadór anteriór ne'e, Kimura Tetsuya, ne'ebé ke misaun hotu ona fila. Portantu, embaixadór foun mai entrega kredensiál ba ita-nia Prezidente da Repúblika. Ita hatene katak Timor-Leste iha relasaun ida ke importante tebetebes i istóriku ho governu Japaun, i ita hatene katak kooperasaun ne'ebé ke bem fundamentadu iha área, setores, sobretudu ba ita dezenvolvimentu, estabilidade, dezenvolvimentu ekonómikus, sosiais i tudu, tanba ida-ne'e maka prezensa embaixadór foun Yamamoto, ne'ebé ke ohin aprezenta kredensiál, nia sei dezempeña nia papél di'ak liután, atu fó kontinuidade ba misaun ne'ebé ke embaixadores anteriores husi Japaun nian hala'o tiha ona. Membru governu ne'e dehan, Timor-Leste iha relasaun di'ak ho Japaun iha setór oioin. Tanba ne'e, ho embaixadór foun bele hametin liután lasu amizade entre nasaun rua iha futuru. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta espresa apoiu totál ba misaun embaixadór foun, no dezafia diplomata japonés ne'e atu hala'o misaun di'ak liután. Emerenciana Pinto, STL News.